Kiya. Saw nii babaw dxgal nii ga, lala bi klgan ka meudus o. Niqan manu ka meudus o? Lala bi klgan ni, tai ta binaw. Slhayi ta binaw. Kiya. Kiya, sayang o slhayi ta duri ka niqan manu ka meudus. Lala bi ka meudus o. Kiya ni, manu ka meudus nii hug? Slhayi ta binaw. Kiya, tai ta. Manu ka nii? Nii o arung. Arung. Arung ka nii. Manu ka nii? Nii o babuy. Babuy. Babuy ka nii. Manu ka nii? Nii o banga. Banga. Banga ka nii. Manu ka nii? Nii o bgilaq. Bgilaq. Bgilaq ka nii. Manu ka nii? Brihut ka nii. Brihut. Brihut ka nii. Manu ka nii? Kacing balay. Kacing balay. Kacing balay ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing bukuh. Kacing bukuh. Kacing bukuh ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing mrata. Kacing mrata. Kacing mrata ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing swalu. Kacing swalu. Kacing swalu ka nii. Manu ka nii? Nii o kndhuk mirit. Kndhuk mirit. Kndhuk mirit ka nii. Manu ka nii? Nii o kndhuk pada. Kndhuk pada. Kndhuk pada ka nii. Manu ka nii? Nii o ngiyaw. Ngiyaw. Ngiyaw ka nii. Manu ka nii? Ngiyaw rklit. Ngiyaw rklit. Ngiyaw rklit ka nii. Manu ka nii? Nii o quyu. Quyu. Quyu ka nii. Manu ka nii? Quyu hshus. Quyu hshus. Quyu hshus ka nii. Manu ka nii? Nii o tatat. Tatat. Tatat ka nii. Manu ka nii? Nii o tbowki. Tbowki. Tbowki ka nii. Manu ka nii? Nii o tnarux. Tnarux. Tnarux ka nii. Manu ka nii? Nii o huling. Huling. Huling ka nii. Kiya, qtaan ta lala bi klgan ka meudus hini sayang. Ga ta slhayan sanga. Klaan namu da hug? Lala bi klgan ka meudus ni ana lhang na uri. Kida, slhayi ta pxal duri. Qtai ta binaw. Manu ka nii? Nii o arung. Arung. Arung nii ga, pusu na bi uqun o qtahi. Qtahi ka uqun na bi balay. Arung. Arung sun ta Truku. Arung ka nii. Manu ka nii? Nii o babuy. Babuy. Msiyang bi ka babuy nii ha. Tai saw gaya ta Truku ga, risaw ni uwa mstrung siida. Asi ka prngagan babuy. Kika nuqan ta pnstriyan. Siyang babuy. Kiya babuy ka nii. Babuy ka nii. Qtai ta duri. Manu ka nii? Nii o banga. Banga sun ta. Nii o rqnux ka saw nii uri, yasa lala klgan ka rqnux nii. Nii o ini ka lhang niya. Mgmami cih ka lhang niya ni, niqan trbangan bhgay. Kiya do, banga sun ta Truku. Banga. Banga ka nii. Qtai ta duri. Manu ka nii? Nii o bgilaq. Bgilaq. Bgilaq ka nii. Hiya o, mkan hiyi qhuni hiya. Bgilaq sun ta. Manu ka nii? Nii o brihut. Brihut. Brihut nii ga mkaraw saw babaw qhuni. Nasi ta tmasaw pusu qhuni siida. Hiya duma miyah truma pusu qhuni ga, qtai ta biqan saw emu 巧克力 ga, kuxul na bi uqun o. Aji do saw yabas, saw mssibus bi yabas, uqun na bi balay o. Kika brihut. Brihut ka nii. Brihut ka nii. Qtai ta truma duri. Manu ka nii? Nii o kacing balay. Kacing balay. Kacing balay ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing bukuh. Kacing bukuh. Kacing bukuh ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing mrata. Kacing mrata. Kacing mrata ka nii. Manu ka nii? Nii o kacing swaru. Kacing swaru. Ma ta sun kacing swaru hug? Yasa bbaraw bi waru niya. Kika kacing swaru sun ta. Kacing swaru ka nii. Manu ka nii? Nii o kndhuk mirit. Kndhuk mirit. Tama mirit ka nii. Kndhuk mirit sun ta ka kari ta Truku. Kndhuk mirit ka nii. Manu ka nii? Nii o kndhuk pada. Kndhuk pada. Kndhuk pada ka nii. Manu ka nii? Nii o ngiyaw. Ngiyaw. Ngiyaw ka nii. Manu ka nii? Nii o ngiyaw rklit. Ngiyaw rklit. Ngiyaw rklit ka nii. Manu ka nii? Nii o quyu. Quyu. Quyu ka nii. Manu ka nii? Nii o quyu hushus. Quyu hushus. Quyu hushus ka nii. Manu ka nii? Nii o tatak. Tatak. Tatak ka nii. Manu ka nii? Nii o tbowki. Tbowki. Tbowki nii o tama rklit kusuy ga, kiya tbowki sun ta. Tbowki. Tbowki ka nii. Manu ka nii? Nii o tnalux. Tnalux. Tnalux ka nii. Manu ka nii? Huling. Huling. Huling o lala bi klgan uri ni, lala bi lhang na uri. Saw nii o niqan trbangan. Niqan trbangan hiyi niya, trbangan bhgay. Kiya do trbangan huling sun ta Truku. Trbangan huling. Trbangan huling ka nii. Kiya. Niqan lala bi meudus, niqan saw dlingay ta, aji do daya, breenux, duma o tnbgan ta. Lala bi klgan. Kiya ni, yalan mkla kana uri da. Ni, niqan lala bi klgan slhayan ta hici duri. Ni, qtai ta hici duri. Sangay ta han. Kiya, saw nii lala ka meudus. Gaga slhayan sayang ga. Yalan mkla kana do. Kiya ni, ida lala bi kana ka meudus nii na. Ni, qtai ta hici. Slhayan ta hici duri. Qtai.